السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خداے تعالیٰ تھٲوِن اَسہِ سارنٕے باصحت و باسلامت۔ ییٚمہِ جمعہ کہِ پاسہٕ سٲنِس علمس، ایمانس، معرفتس، اعتقادس تہٕ محبت محمد و آل محمدس منٛز ٲسِن اضافہٕ نصیب۔ آز چھےٚ اخلاقِ خانوادہ کِس موضوعس پٮ۪ٹھ ترٛیٚیِم نشست۔ پٔتمٮ۪ن دۄن جمعن منٛز تہِ کوٚر مےٚ بیان فیملی ہٕنٛدۍ اخلاق تہٕ فیملی ہٕنٛدۍ مسٲیل۔ یہِ چھُ سُہ موضوع یُس واریاہ اہمیت چھُ تھاوان، واریاہ زیادٕ اہمیت۔ ییٚلہِ سٲنۍ گرٕ آسن ٹھیٖک، تیٚلے آسہِ معاشرٕ تہِ اصل، تیٚلے آسہِ انسان سُنٛد ذہنیت، انسان سٕنٛز سونچ تہِ آسہِ ٹھیٖک، ییٚلہِ گرٕ آسہِ ٹھیٖک۔ پٔتمٮ۪ن دۄن جمعن منٛز کوٚر مےٚ تُہنٛدِس خدمتس منٛز بیان کہِ فیملی، گرٕ، یہِ چھُ انسان سُنٛد موٗل، انسان سٕنٛدِ سونچہِ ہُنٛد موٗل، انسان سٕنٛدِ سمجھُک، انسان سٕنٛدِ اخلاقُک موٗل چھُ گرے۔ گرٕ آسہِ ٹھیٖک، انسان سُنٛد سورُے آسہِ ٹھیٖک۔ یہِ چھُ وٕچھنہٕ آمُت کہِ اگر انسانس اخلاق رٔنٛگۍ گراوٹھ آسہِ یا نیٚبرۍ کِنۍ بِہیویرس منٛز پرابلم آسٮ۪س، تَمیُک اصلی وجہ چھُ آسان گرٕ أنٛدرٕ کَنۍ۔ تَوَے تُج مےٚ یہِ آیت پٔتمٮ۪ن دۄن جمعن تہِ، آز چھُ ترٛیٚیِم جمعہ۔ وَمِنْ آیَاتِهِ، خۄداے تعالیٰ فرماوان، میٛانیو نِشٲنیو منٛز چھِ اَکھ نِشٲنی، أَنْ خَلَقَ لَکُم مِنْ أَنفُسِکُم أَزْوَاجًا، مےٚ کٔرمو تُہۍ جورٕ جورٕ پٲدٕ، مرد زن، مرد زن۔ کیٛازِ کٔرمو پٲدٕ؟ لِتَسْکُنُوا إِلَیْهَا، تاکہِ تۄہہِ میلہِ سکوٗن۔ کۭتیٛاہ دٲدۍ چھِ سایکالجیکلی پرووڈ، یِم سایکالجیکل دٲدۍ، نفسٲنی دٲدۍ چھِ، تِم چھِ خانٛدر نہ کرنہٕ سۭتۍ وۄتھان۔ یہِ چھُ ڈاکٹرو تہِ ووٚنمُت تہٕ دیٖن تہِ چھُ اتھ پٮ۪ٹھ سٹریس واریاہ دِوان۔ تہٕ قرآنِ مجیٖد چھُ فرماوان، مےٚ کٔرمو تُہۍ جورٕ پٲدٕ، اَوٕ مۄکھٕ لِتَسْکُنُوا إِلَیْهَا، تاکہِ تۄہہِ میلہِ سکوٗن، تُہۍ گٔژھِو نہٕ اینزایٹی ہٕنٛدۍ شکار، تُہۍ گٔژھِو نہٕ اضطرابٕکۍ شکار کینٛہہ۔ ییٚلہِ مےٚ تُہۍ جورٕ جورٕ بنٲوٕ، وَجَعَلَ بَیْنَکُم مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، مےٚ ترٲومو مودت تہِ تہٕ رحمت تہِ منٛز۔ إِنَّ فِی ذَلِکَ لَآیَاتٍ لِقَوْمٍ یَتَفَکَّرُونَ، اَتھ منٛز چھِ نِشٲنی تِہنٛدِ خٲطرٕ یِم سونٛچان آسَن۔ پٔتمِس جمعس منٛز کوٚر مےٚ عرض زٕ اصوٗل گرٕ اندر، زٕ اصوٗل۔ اکھ گوٚو اصلِ تکریٖم تہٕ اصلِ عفاف۔ پٔتمِس جمعس منٛز ووٚن مےٚ تکریٖم، تکریٖم گوٚو احترام کرُن، عزت کرُن۔ خانٛدارس پزِ پننہِ زوجہ ہُنٛد عزت کرُن، زوجہس پزِ پننِس شوہر سُنٛد عزت کرُن۔ یِتھے پٲٹھۍ اولادن پزِ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد تہٕ مٲلِس ماجہِ تہِ پزِ اولاد سُنٛد عزت رچھُن۔ یہِ چھُ مشترکہ حقوق۔ اسلامن چھُنہٕ ہرگز دیُتمُت زور فقط أکسٕے اندس پزِ بیٚکِس اندس کُن، أکسٕے دٔرِس پزِ بیٚکِس دٔرِس عزت کرُن، بیٛاکھ دوٚر اگر نہٕ کرٮ۪س تہِ عزت، پرواے چھُنہٕ کینٛہہ، نہ یہِ چھُنہٕ کُنہِ جایہِ۔ آز کرٕ بہٕ بیٚیہِ زٕ اصوٗل بیان۔ اوترٕ کوٚر مےٚ اصلِ تکریٖم تہٕ اصلِ عفاف۔ عفاف گٔے پٲکی، تکریٖم گوٚو عزت۔ اتھ متعلق کٔرۍ مےٚ آیات تہِ پیش، روایات تہِ پیش تہٕ رسوٗلِ کریٖم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدۍ واقعات تہِ پیش۔ أزیُک یُس موضوع چھُ، سُہ چھُ تقدیر و تشکر۔ تشکر، شکر گزٲری، شکر گزٲری۔ شکر گزٲری ہُنٛد مادٕ چھُ اَسہِ منٛز واریاہ کم۔ آز کرٕ بہٕ زٕ اصوٗل بیان، شکر گزٲری تہٕ اعتدال، یِم ضروٗری چھِ گرِ أنٛدرٕ کنہِ فیملی منٛز۔ اکثر یِم أسۍ وٕنکیٚنس وٕچھان چھِ، لڑایہِ وۄتھان چھِ گرن منٛز، بیسک وجہ چھُ آسان اتھ، بہٕ حض چھَس کٲم کران اتھ گرس منٛز، مگر کانٛہہ چھُم نہٕ شکر گزار، سٲری چھِم شکایت واپس کران۔ دیٖن چھُ شُکر گُزٲری واریاہ زیادٕ دِوان زور، شُکُر کٔرِو۔ گۄڈٕنیتھٕے چھُ اَسہِ پٮ۪ٹھ وٲجِبٕے کہِ خۄداے سُنٛد شُکُر کَرُن، سُہ چھُ اَسہِ پٮ۪ٹھ سارنٕے وٲجِبٕے۔ تَمہِ پَتہٕ خۄدایَن یِم نعمتہٕ دِژ تہٕ یُس اِنسانا ژےٚ برٛونٛہہ کَنہِ یہِ نعمت رٔنِتھ اَنان چھی، تٔمۍ سُنٛد تہِ شُکُر کَرُن۔ اَتھ چھِ وَنان اَکھ گوٚو شُکرِ خۄدا، بیٛاکھ گوٚو شُکرِ واسطۂ نعمت، یُس ژےٚ واسطہٕ بَنیو منٛز باگ، چاہے مول بَنے، موج بَنے یا بیٚنہِ بَنے، یا بَنے زوجہ۔ اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ گژھان؟ ییٚلہِ بہٕ شُکُر کران چھُس أکۍ سُنٛد، شُکریہ چھُس کران بیٚکہِ سُنٛد، شُکریہ سۭتۍ چھُ أمِس حوصلہٕ افزٲیی گژھان۔ اگر دۄہس زوجہ پان ژَٹہِ، شامس اگر بہٕ اکھ شُکریہ أمِس وَنہٕ، اگر موج دۄہس گرس تہٕ رَتھ دِوان چھےٚ، خوٗن دِوان چھِ، پتہٕ چھِ أمِس وَنان بہٕ شامس اکھ شُکریہ۔ یہِ شُکریہ چھُ أمِس خبر کتھ برابر۔ مگر یہِ شُکریہ وننہٕ خٲطرٕ چھِنہٕ أسۍ تیار کینٛہہ۔ شُکُر گُزار چھِنہٕ أسۍ۔ یُس نہٕ لُکہٕ ہُنٛد شُکُر گُزار آسہِ، سُہ ہیٚکہِ نہٕ خۄداے سُنٛد شُکُر گُزار زٕہٕنۍ ٲسِتھ۔ اصوٗل چھُ اصوٗل۔ ییٚمہِ سٕنٛدِ دٔسۍ ژےٚ کانٛہہ چیٖز برٛونٛہہ کُن ووتُے، تٔمۍ سُنٛد کر شُکریہ۔ یہِ چھُ اصوٗل، جنرل اصوٗل چھُ یہِ۔ یُس نہٕ لُکہٕ ہُنٛد شُکریہ کرِ، مٲلۍ سُنٛد، ماجہِ ہُنٛد، بیٚنہِ ہُنٛد، زوجہ سُنٛد شُکریہ کرِ، سُہ ہیٚکہِ نہٕ خۄداے سُنٛد شُکریہ زٕہٕنۍ تہِ کٔرِتھ۔ خۄداوندِ کریٖمس تہِ چھُ اکھ صفت اکھ، تتھ چھِ ونان شکوٗر۔ چھا؟ سُہ چھُ پانہٕ تہِ شکوٗرٕے۔ شکوٗرُک مطلب گوٚو زیادٕ زیادٕ شُکُر کرن وول۔ اسہِ چھُ آمُت وننہٕ، تُہۍ کٔرِو شُکُر خۄداے سُنٛد۔ مگر خۄداے تعالیٰ فرماوان، بہٕ چھُس پانہٕ تہِ شکوٗرٕے، بہٕ چھُس شُکُر کران۔ خۄدایا، ژٕ کُہُنٛد شُکُر کران؟ اتٮ۪ن چھُ شُکرُک مُراد، بہٕ چھُس بندن کران شُکریہ، بندن کران شُکریہ۔ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ مِثال، کانٛہہ بندٕ چھُ یُس عبادت کران چھُ، نماز پران چھُ، ذِکِر کران چھُ، دِلس منٛز چھُ جاے دِوان خۄدایسٕے، خۄدایس واپس دَپان، نا، چٲنۍ یہِ محنت دِمے نہٕ بہٕ ضایع گژھنہٕ کینٛہہ، بہٕ ہا کرے شُکریہ واپس ژےٚ۔ بہٕ دِمے ژےٚ تہِ، یہِ نہٕ ژےٚ سوٗنٛچمُت تہِ آسی۔ اَسہِ چھُ یہِ واقعہ بوٗزمُت، حضرت یوسف علیہ السلام سُنٛد واقعہ چھُ بوٗزمُت، ییٚلہِ زُلیخاہن سُہ ستن قُلفن تل بنٛد کوٚر۔ پتہٕ ییٚلہِ حضرت یوسف ژوٚل، زُلیخاہن لگٲو پٔتۍ کِنۍ تھپھ، پتہٕ ژھیوٚن تٔمِس پٔتۍ کِنۍ قمیٖض۔ بُتھِ اوس عزیٖزِ مصر، زُلیخا سُنٛد شوہر۔ تٔمۍ ییٚلہِ وُچھ غۄلام ژلان، پتہٕ پتہٕ خانٛدارِنۍ دوران، تٔمِس گوٚو عجیٖب شک۔ حضرت یوسف علیہ السلام ووٚننس، مےٚ چھی نہٕ کانٛہہ خطا، بہٕ کوٚرُس أمۍ مجبوٗر، بہٕ چھُس ژلان۔ تٔمِس بیوٗٹھ نہٕ کینٛہہ۔ خۄداے تعالیٰ ہن ہو کٔر وحی حضرت یوسف علیہ السلامس، یُس اتٮ۪ن لٔڑکہٕ چھی، کھۄنہِ منٛز بچہٕ اکھ، أمِس دِمہٕ بہٕ زبان۔ خۄدایس چھِ تگان کنہِ پھلٮ۪ن تانۍ زبان انٕنۍ۔ تابحال یُس زایہِ بچے اوس، أمِس تگہِ خۄدایس زبان انٕنۍ۔ یِتھ پٲٹھۍ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ووٚن، انی عبداللہ، ماجہِ ہٕنٛزِ کھۄنہِ منٛزٕے۔ خۄدایس تگہِ کرُن۔ اِشارٕ ہووُن أمِس بچس کُن۔ بچس آیہِ زبان۔ بچن کیٛاہ ووٚن؟ اگر ہسا قمیٖض برٛونٛہہ کِنۍ ژھیٚنمٕژ چھےٚ، خطا کار چھُ حضرت یوسف علیہ السلام۔ اگر پٔتۍ کِنۍ ژھیٚنمٕژ چھےٚ، خطا کار چھےٚ کۄس؟ ژھیٚنمٕژ کپٲرۍ ٲس؟ پٔتۍ کِنۍ۔ بچس ییٚلہِ زبان آیہِ، مےٚ چھُ وَنُن شُکرس پٮ۪ٹھ، تشکُرس پٮ۪ٹھ، شُکریہس پٮ۪ٹھ۔ ییٚلہِ نہٕ فیملی منٛز شُکریہ آسہِ، سۄ فیملی چھِ ختم گژھان۔ تَتہِ چھُ پَتہٕ موٚہنیوٗ گژھان ٹھنڈٕ۔ اے، اَکھ کٔر مےٚ ییٖژ محنت، شامَس ییٚلہِ بہٕ گَرٕ واتان چھُس، مےٚ چھَنہٕ خانٛدارِنۍ یا زوجہ شُکریہ تہِ کَران، ژٕ تھوٚکُکھ دۄہَس، ژھیوٚنُکھ دۄہَس، نہ شُکریہ چھُیی نہٕ۔ یا یِتھَے پٲٹھۍ خانٛدارِنۍ کَرِ گَرٕ خٲطرٕ کٲم، أمِس چھُنہٕ کانٛہہ شُکریہ وَننہٕ خٲطرٕ تیار کِہیٖنۍ۔ یہِ چھُ باسان اَسہِ لۄکُٹ چیٖز، یہِ چھُ بوٚڑ چیٖز۔ ییٚلہِ أمۍ بَچَن گوٲہی دِژ کٔمۍ سٕنٛدِس حقس منٛز؟ حضرت یوسف سٕنٛدِس حقس منٛز۔ منٛزٕ باگ چھِ گژھان 15-20 ؤری۔ حضرت یوسف بنیو وۄنۍ عزیٖزِ مصر، بادشاہ مصرُک۔ اکہِ دۄہ چھُ حضرت یوسف علیہ السلام پننِس محلس ورنڈاہس پٮ۪ٹھ چکر کران۔ یہِ چھُ بوزٕنۍ لایق کتھ۔ ورنڈاہس پٮ۪ٹھ چکر کران۔ یان چکر کران چھُ، اتہِ پیٚیس نظرا اتھ کوچس کُن، اتہِ چھُ جوانا اکھ پکان، ژھیٚنمٕتۍ پلو لٲگِتھ۔ دوٚپُن، یہِ کُس جوانا؟ بہٕ زانن نہٕ یہِ۔ بہٕ زانن نہٕ یہِ جوان، مگر کتہِ تام چھُ مےٚ یہِ وُچھمُت۔ دِل میون ونان، یہِ چھُ کُس تام۔ حضرت یوسفن سوٗز پنُن نوکر، ژٕ یہِ جوان انتن ژٕ یوٗرۍ۔ جبرائیل آس کنس تل حضرت یوسف علیہ السلامس، یوسف، ایہا الصدیق، یہِ جوان چھان زانان یہِ کُس چھُ؟ جبرائیل، مےٚ چھُنہٕ یاد پٮ۪وان کینٛہہ۔ دوٚپنَس، یہِ چھُ سُے بچہِ، ییٚمۍ آز برٛونٛہہ 15-20 ؤری یا 25 ؤری چٲنِس حقس منٛز کیٛاہ دِژ أمۍ؟ گوٲہی۔ آز چھُ جوان گوٚمُت، وۄنۍ چھُ غریٖب بِچور۔ اچھا، ہے، أمِس چھِ میٲنِس حقس منٛز گوٲہی، أمِس چھُ مےٚ احسانہ کوٚرمُت، وۄنۍ چھُ شُکریہ چھُ بنان، شُکریہ کرس۔ وٕچھِو وۄنۍ شُکریہ۔ اوٚنُکھ ہسا یہِ بچہِ۔ یُتھُے حضرت یوسف تختس پٮ۪ٹھ کھوٚت، یہِ بچہِ ژاو بَرٕ، کٔرٕن سلام۔ بچن ووٚنُس، جناب، مےٚ چھُو زانان بہٕ کُس چھُس؟ أمِس چھُنہ بچس پَیی، لۄکچار چھُ خۄدایَن مےٚ دِژمٕژ زبان۔ حضرت یوسفن ووٚنُس، مےٚ آے وحی۔ جبرائیل امیٖنن ووٚن، ژٕ کُس چھُکھ۔ ژٕ چھُکھ سُے بچہِ، ییٚلہِ مےٚ اَکہِ دۄہ تہمت لجے گۄنہٕچ، ژےٚ بچوتھس بہٕ۔ یہِ چھُ سورہ، یہِ چھُ قرآنِ مجیٖدس منٛز، سورہ یوسفس منٛز تہِ چھُ تفصیلاً واقعہ۔ ژےٚ دِژٕتھ میانہِ پٲکی ہٕنٛز گوٲہی۔ دوٚپُس، جناب، بٕے چھُس، بہٕ چھُس بوٚڑ گوٚمُت آز۔ حضرت یوسف علیہ السلام گٔے واریاہ خۄش۔ دوٚپنس، وَن، بہٕ کیٛاہ کرے تَمہِ احسان بدلہٕ؟ جناب، مےٚ چھُنہٕ کِہیٖنۍ ضوٚرتھ۔ نا، شُکریہ کرے۔ شُکریہ کَرَے، وَن بہٕ کیٛاہ کَرَے؟ جِناب، کِہیٖنۍ نہٕ۔ توتہِ یہِ ژےٚ خۄش گٔژھِ تہِ منٛگ۔ دوٚپنَس، کِہیٖنۍ نہٕ۔ أمۍ موٚنگ نہٕ بچن کِہیٖنۍ، أمۍ جوانن موٚنگ نہٕ کِہیٖنۍ۔ حضرت یوسف علیہ السلام ؤتھۍ پانے تھوٚد، کٲشِر پٲٹھۍ وَنو المٲرۍ مٕژرٲوٕن، واڈروب مٕژرٲوٕن، یِم درٛوٚگۍ درٛوٚگۍ پلو ٲسۍ أمِس، حضرت یوسف چھُ بادشاہ، درٛوٚگۍ درٛوٚگۍ پلو، دوٚپنَس، رَٹھ، یہِ گٔے ژےٚ میانہِ طرفہٕ۔ سۄنہٕ سٕنٛدۍ چیٖز زٕ ترٛےٚ، یہِ تہِ گٔے میانہِ طرفہٕ، ہُہ تہِ گٔے میانہِ، پونٛسہٕ تہِ، ہُہ تہِ، کھٮ۪ن چٮ۪ن تہِ، یہِ گٔے سورُے۔ بیٚیہِ ما گژھِ یہِ کینٛہہ؟ دوٚپنَس، جناب، بس، واریاہ دیُتھَم۔ دوٚپنَس، نہ، بیٚیہِ دِمَے۔ اَتہِ یہِ کینٛژھا بُتھِ بادشاہَس أمِس حضرت یوسف علیہ السلامَس اوس، سُہ تہِ دیُتنَس۔ رَٹھ، یہِ تہِ گٔے ژےٚ، یہِ تہِ گٔے ژےٚ، یہِ تہِ گٔے ژےٚ، یہِ تہِ۔ تھوٚوُن بٔرِتھ کٔرِتھ یہِ بَچہِ، نہ یہِ جوان، بٔرِتھ۔ دوٚپنَس، نیر وۄنۍ۔ بیٚیہِ تہِ اگر کُنہِ ساتہٕ ضوٚرَتھ ٲسی آسان، مےٚ ٲسۍ زِ یاد کران۔ کیٛازِ؟ ژےٚ چھے زندگی منٛز کٔژِ لَٹہِ؟ اَکہِ لَٹہِ میانہِ حقٕچ گوٲہی دِژمٕژ، میانہِ صداقتٕچ گوٲہی دِژمٕژ۔ لہذا یہِ احسان وَسہِ نہٕ نَکھٕ مےٚ کینٛہہ۔ ییٚلہِ تہِ ضوٚرَتھ ٲسی، مےٚ نِش ٲسۍ یِوان۔ حضرت جبرائیل آس کَنَس تَل، یا یوٗسُف، یوٗتاہ کَتھ پٮ۪ٹھ؟ یوٗت کیٛازِ دیُتتھَس؟ دوٚپنَس، جبرائیل، ژےٚ ووٚنتھم کہِ یہِ چھُ سُے، ییٚمۍ میٲنِس حقس منٛز اَکہِ لٹہِ گوٲہی دِژمٕژ چھےٚ۔ توے دیُتمس۔ دوٚپنس، ٹھیٖک چھُ، مگر یوٗسُف، سوال اکھ کرے۔ کیٛاہ؟ بہٕ ونے اکھ کتھ، چٲنۍ رحمت چھا تھٔز کِنہٕ ہُمۍ سٕنٛز رحمت چھِ تھٔز، خۄداے تعالیٰ سٕنٛز؟ دوٚپنس، جبرائیل، یہِ کیُتھ سوال چھُ؟ بے شک، بہٕ چھُس تمہِ رحمتٕچ تِمبر اکھ، تہِ تہِ چھُس نہٕ کِہیٖنۍ۔ کَتہِ خۄداے تعالیٰ سٕنٛز رحمت؟ کَتہِ خۄداے تعالیٰ سُنٛد محبت؟ کَتہِ سُہ تہٕ کَتہِ بہٕ؟ دوٚپنَس، ژےٚ دیُتُتھ یوٗت أمِس۔ کیٛاہ سا، أمۍ دِژنَے ژےٚ اَکہِ لَٹہِ چانہِ صداقتٕچ گوٲہی، ژےٚ کوٚرتھَس یوٗت حوالہٕ۔ سُہ خۄدا چھُ واریاہ بوٚڑ۔ ییٚلہِ بندے مومن دۄہَس منٛز پانٛژِ لَٹہِ اشہد ان لا الہ الا اللہ پٔرِتھ تٔمۍ سٕنٛدِ وحدانیتٕچ گوٲہی دی، سُہ کوٗتاہ گژھِ حوالہٕ کَرُن أمِس بندَس؟ حضرت یوٗسُف پیوٚو آسمانس پٔزۍ پٲٹھۍ۔ توے چھُ خۄدایس ونان، "ان اللہ غفور شکور"، رحیم تہِ غفور شکور، سُہ تہِ چھُ شُکُر کران، شُکریہ کران چون۔ تٔمۍ جوانن دِژ اکہِ لٹہِ گوٲہی۔ حضرت یوٗسُف چھُ خۄدایہِ سٕنٛدِ رحمتُک لۄکُٹ مظہر اکھ بۄنہٕ کنہِ، لۄکُٹ مظہر۔ مگر پانہٕ ییٚلہِ وۄنۍ انسان دۄہس منٛز پانٛژِ لٹہِ لا الہ الا اللہٕچ گوٲہی خۄدایس برونٛہہ کنہِ دی، خۄداے کوٗتاہ گژھِ أمِس بندس دیُن۔ کیٛازِ بتحقیق حضرت یوٗسُفٕنۍ رحمت کتہِ تہٕ خۄداے سٕنٛز رحمت کتہِ؟ یہے تشکرٕچ صفت انو تراوو فیملی منٛز، یُس مےٚ موضوع چھُ پٔتمیو دۄیو جمعو پٮ۪ٹھ، فیملی۔ اگر ژٕ زیٖنِتھ کرور بود تہِ انکھ، یہِ تھٲوۍزِ یاد، زیٖنِتھ کرور بود تہِ انکھ، مگر یہِ شُکریہ آسہِ نہٕ گرس منٛز کِہیٖنۍ، ٹھنڈٕ گژھِ، سورُے گژھِ، کارٕے گژھِ ٹھنڈٕ۔ اگر نہٕ شوہر زوجہ سُنٛد شُکریہ کرِ، مول کورِ ہُنٛد شُکریہ کرِ، تہٕ کوٗر مٲلۍ سٕنٛز تہٕ زوجہ خانٛدار سُنٛد شُکریہ کرِ نہٕ کِہیٖنۍ، ہُہ تہِ گژھِ ٹھنڈٕ، یہِ تہِ گژھِ ٹھنڈٕ، فیملی گژھِ سرد۔ خۄداے چھُنہٕ وَنان یہِ فیملی گژھِ نہٕ سرد گژھٕنۍ۔ توے چھِ کینٛہہ نفر تِم، ییٚلہِ قبرِ منٛز پگاہ سوال گژھٮ۪کھ، خۄداوندِ کریٖم دَپٮ۪کھ، "ہیو، تۄہہِ مےٚ یوٗت دیُتمو، زانٛہہ نہ کوٚروٕ نہٕ شُکُر میون؟" أسۍ چھِنہ وَنان مرگ بر امریکہ، دۄکھ ٲسِن امریکہس تہٕ اسرائیلس انشاءاللہ، مگر خۄداوندِ کریٖم چھُ قرآنس منٛز تہِ فرماوان أکِس جایہِ، دۄکھ ٲسِن انسانس پٮ۪ٹھ، مرگ بر انسان۔ 30مہِ سپارِ منٛز چھُ کتٮ۪ن، قتل الانسان ما اکفرہ۔ اے انسانا، دۄکھ پیٚیہِ نے۔ خۄداے، قتل الانسان ما اکفرہ۔ انسانا، دۄکھ پیٚیہِ نے، ترٛٹھ پیٚیہِ نے۔ کیٛازِ؟ ما اکفرہ، ہمیشہِ چھُکھ انکار کران، شُکُر چھُکھ نہٕ میون زانٛہہ کران۔ یوٗت دیُتمے۔ بٮ۪مار اگر بٮ۪مار تہِ آسہِ، پتہٕ اگر ٹھیٖک گژھِ تہِ، سیوٚد گژھِ تہِ، پتہٕ دپس، "ٹھیٖک چھُکھٕ؟" ہنا، وُنہِ چھُس بٮ۪مارٕے، وُنہِ کتہِ چھُس ٹھیٖک؟ یہِ چھُنہٕ ٹھیٖکٕے گژھان زانٛہہ، وُنہِ چھُنہٕ ٹھیٖکٕے گژھان زانٛہہ۔ کھٮ۪وان چھُکھ؟ مےٚ چھُنہٕ کِہیٖنۍ یِوان کھٮ۪نہٕ۔ یہِ کیٛاہ گوٚو؟ یہِ گٔے ناشُکرٲنی، یہِ گٔے کُفرانِ نعمت۔ پتہٕ ییٚلہِ قبرِ منٛز پگاہ بندے مومنس پرژھن، دوٚپس، "ہیو، ژےٚ ہا ٹھیٖک نٮ۪ماز تہِ پَریتھ، سورُے ٹھیٖک، شُکُر کون کوٚرُتھ نہٕ خۄدایہِ سُنٛد؟ یوٗت ہے عطا کرینے خۄداین۔" تٔمِس، "خۄدایا، مےٚ چھُ شُکُر کوٚرمُت چون۔ خبر ملٲیکن کیٛازِ گوٚمُت مٔشِتھ لیکھُن یہِ نامے اعمالس؟" ملٲیکن بُلاونہٕ، ملٲیک ونس، "خۄدایا، أمۍ کوٚر چونُے یوت شُکُر، مگر چٲنۍ نعمت، ییٚمۍ سٕنٛدِ دٔسۍ أمِس شامس پلیٹس منٛز واتان ٲس نا، تٔمۍ سُنٛد شُکریہ اوس نہٕ یہِ کران۔" لہذا سُہ شُکُر روٗد اوٚڑُے۔ توے لیوٚکھُے نہٕ أمِس شُکُر نامے اعمالس کِہیٖنۍ۔ یہِ اوس کران چونُے یوت شُکُر، مگر تٔمِس مٲلۍ سُنٛد شُکُر اوس نہٕ زانٛہہ کران، یُس مول پنٕنۍ نم ژم ژٔٹِتھ اوس برونٛہہ کُن أمِس چٲنۍ نعمت واتناوان۔ یہِ اوس کران چونُے یوت شُکُر، تٔمِس ماجہِ ہُنٛد شُکریہ کوٚرُن نہٕ زانٛہہ، یۄس پنُن خوٗنی جگر دِتھ أمِس بچس رچھان تہٕ برونٛہہ کُن ٲسٕس بتہٕ واتناوان۔ یہِ اوس کران چونُے یوت شُکُر، تٔمِس خانٛدارنہِ ہُنٛد شُکُر کوٚرُن نہٕ زانٛہہ، ییٚمۍ پنٕنۍ جوٲنی تہٕ پنٕنۍ سٲرٕے زندگی چھپہِ دِژ اتھ گرس، تٔمۍ سُنٛد شُکریہ کوٚرُن نہٕ زانٛہہ۔ یِتھے پٲٹھۍ زوجہ، یہِ ٲس کران خۄداے سُنٛد شُکُر، مگر خانٛدار سُنٛد شُکریہ کوٚرُن نہٕ زانٛہہ۔ شُکریہ چھُ اکھ بوٚڑ اہم مسلہٕ، اکھ تشکر چھُ اتھ ونان، تشکر۔ یِتھ پٲٹھۍ چھُ بیٛاکھ، فیملی منٛز چھُ خۄداوندِ کریم سٹرٛٮ۪س دِوان، فیملی گژھِ بنٕنۍ سکوٗن۔ ومن آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا، تاکہ تۄہہِ میلہِ کیٛاہ؟ سکوٗن، تسکنوا۔ سکنہ منٛز درٛامُت، سکنہ گوٚو سکوٗن۔ ییٚلہِ چھِنہ أسۍ کَران، ژٕ کَتہِ چھُکھ روزان؟ سٲکِنے، سٲکِن کیٛاہ چھُکھ؟ سٲکِن درٛامُت سکوٗن منٛزٕے۔ سکوٗنت کَتہِ چھِ؟ یا خۄداوندِ کریم چھُ فرمان قرآنَس منٛز، "یا آدم اسکن انت و زوجک"، اسکن، نے روز، سکوٗن منٛزٕے درٛامُت۔ یعنی تٔتھۍ ہٮ۪کو ؤنِتھ، یہِ چھُ روزان پھلٲنۍ جایہِ، ییٚتہِ أمِس سکوٗن آسہِ، نَتہٕ چھُ ڈیرَس پٮ۪ٹھ۔ اگر پنٛنِس محلَس منٛز، پنٛنہِ گَرِ تہِ آسہِ بِہِتھ، سکوٗن آسٮ۪س نہٕ کینٛہہ، یہِ چھُنہٕ روزان اَتہِ کینٛہہ، یہِ چھُ وانٛگنہِ وٲرِس اَتہِ۔ وانٛگنہِ وٲرِس چھِ اَسہِ پَنٕنۍ اَکھ ٹٔرٕم، تہٕ اگر تۄہہِ تہِ چھو یورٕ سۄے، تُہۍ چھِو یی وَنان وانٛگنہِ وٲرِس، ساوُتھ کَشمیٖر چھا وَنان تی؟ یہِ چھُ یِہوٚے نا، اِسمال پٮ۪ٹھ خرچی۔ تۄہہِ توٚرُو فِکرِ، یِم گٔے اصطلاحات نہ کٲشرِس۔ اِسمال پٮ۪ٹھ خرچی، یعنی یہِ چھُ بِچارٕ روزان اَتہِ کینٛہہ اَصٕل پٲٹھۍ، یہِ ڈیرَس اَتہِ، کیٛازِ سکوٗن ما چھُسٕے؟ اگر پنُن مکان آسہِ بنومُت، سکوٗن آسہِ نہٕ گرِ کِہیٖنۍ، یہِ چھُ ڈیرس پٮ۪ٹھ اَتہِ۔ توے چھُ رٮ۪وایت مشہوٗر، آسمانی اِمامتُک اوٗٹھِم آفتاب تہٕ نبی کریم سُنٛد اوٗٹھِم جانشین، اوٗٹھِم امام حضرت امام علی رضا علیہ السلام۔ امام رضا، بوٗزِو حدیٖث، فرماوان، دپان، "من لم یشکر المنعم من المخلوقین لم یشکر اللہ"، یُس نہٕ مخلوٗقن منٛز شُکُر کرِ، مخلوٗقن ہُنٛد شُکُر کرِ، یِم نہ ہُہٕنٛز نعمت واتناوان چھِ أمِس برونٛہہ کُن، خۄداے سٕنٛز نعمت۔ اکھ چھُ مےٚ ہُمۍ سُنٛد تہِ شُکُر کرُن، بیٚیہِ تٔمۍ سُنٛد شُکریہ، ییٚمۍ سٕنٛدۍ دٔسۍ تٔمۍ سٕنٛز نعمت برونٛہہ کُن وٲژ۔ یِہوے گوٚو شُکُر، یِہوے گوٚو شُکُر۔ دپان، "من لم یشکر المنعم من المخلوق لم یشکر اللہ"، ییٚمۍ نہٕ مخلوٗق سُنٛد شُکریہ کوٚر، سُہ ہیٚکہِ نہٕ خۄداے سُنٛد شُکُر تہِ کٔرِتھ کِہیٖنۍ۔ چینل چھےٚ یہِ اَکٕے۔ امام صادق، آسمانِ امامتُک شیٚیِم خورشیٖد، حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام۔ صادق آل محمد فرماوان، "اشکر من انعم علیک"، تٔمِس کر شُکریہ یُس ژےٚ نعمت برونٛہہ کُن چھُے واتناوان۔ مگر افسوٗس چھُ اَسہِ، نہ فقط کہِ شُکُر چھِنہٕ أسۍ، شُکریہ چھِنہٕ أسۍ کران گرس منٛز اکھ أکۍ سُنٛد۔ مول نہٕ اولاد سُنٛد۔ کینٛہہ مٲلۍ چھِ مےٚ تِم تہِ وٕچھمٕتۍ، تِم چھِ 24 گٲنٛٹہٕ مُسلسل پیہم، 24 اِنٹُو 7 اولادس ناراض۔ کوٚرنَے کیٛاہ، ژےٚ ناراض؟ وٕچھان تہِ نہٕ بٕتھِس کُن۔ کَتھ نہٕ کَتھ، یہِ چھِ گرٕ گرٕچ کَتھ، گرٕ گرٕچ کَتھ۔ فقط چھُنہٕ اولادن ہٕنٛدِ یوت دٔسۍ چھُنہٕ یِوان مٲلِس ظُلُم کِہیٖنۍ۔ مٲلۍ سٕنٛدِ دٔسۍ تہِ چھُنہٕ اولادن یِوان ظُلُم۔ دۄشوَے ذمہ دار۔ اولاد اگر خبر کیٛاہ تہِ کرِ، زُو تہِ ژٹہِ، مول چھُنہٕ وٲنٛسہِ رٲضی گژھان، یہِ تہِ چھُ گۄناہ، یہِ تہِ چھُ غلط۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُنہٕ کُنہِ ساتہٕ اولاد مٲلِس رٲضی آسان، پتہٕ ییٚلہِ پانس اولاد أمِس زٮ۪وان چھِنہ أمِس نیٚچوِس، پتہٕ چھُ أمِس تران فِکرِ، میٲنۍ مٲلۍ کُس جہادا چھُ کوٚرمُت، ییٚلہِ أسۍ رٔچھمٕتۍ۔ ییٚلہِ پانس نیٚچوۍ زٮ۪نس، پتہٕ چھِ أمِس فِکرِ تران، سٲنۍ مٲلۍ کیٛاہ چھُ کوٚرمُت۔ بٔڑ بار بدبختی چھِ، کُنہِ ساتہٕ اگر شُکُر تہِ کرو نہٕ، وۄنۍ شُکریہ تہِ کرو نہٕ کِہیٖنۍ، اگر لڑٲے گژھان چھِ، أسۍ چھِ جلدی واتان مۄردن پٮ۪ٹھ تہِ پتہٕ۔ خانٛدارن کٔر خانٛدارنہِ سۭتۍ لڑٲے، پتہٕ چھُ انان یہِ مۄردن أمۍ سٕنٛدٮ۪ن جہنم۔ یا خانٛدارِنۍ چھےٚ خانٛدارس سۭتۍ لڑٲے کران، مۄردن ونان فحوش۔ ییٚتنَس رسوٗلِ کریٖم صلی اللہ علیہ وسلم چھُ فرماوان، "ولا تسبوا الاموات فتؤذوا الاحیاء"، مہٕ ٲسِو مۄردن پٮ۪ٹھ واتان، زِندن چھُ اَمہِ سۭتۍ تکلیٖف لگان۔ مۄردن گژھِ نہٕ تُہنٛدِ وننہٕ سۭتۍ کِہیٖنۍ۔ یُس جنتی چھُ، ژٕ اَنہَس جہنم دۄہس ہتہِ لٹہِ، سُہ چھُ توتہِ جنتی۔ یُس وۄنۍ خۄدا ونہِ ییٚمۍ سٕنٛز رحمت کٔرمٕژ چھِ، تٔمِس مُتعلِق گژھِ نہٕ کتھ کرٕنۍ کینٛہہ، مگر "ولا تسبوا الاموات فتؤذوا الاحیاء"، مٔیتن مہٕ ؤنِو کینٛہہ، اَمہِ سۭتۍ چھُ زِندن لگان اذیت۔ زِندن چھِ پریشٲنی گژھان۔ پانہٕ وٕچھِو تُہۍ سیٖرتِ نبوی، حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلوات۔ نبی مکرم اسلامس ٲس، یعنی اکھ گٔیس پنٕنۍ مادرِ گرامی حضرت آمنہ، بیٚیہِ گٔیس سۄ موج ییٚمۍ تٔمِس شیٖر دیُت، ٲس حضرت دائی یۄس ٲس تٔمِس، حضرت حلیمہ سعدیہ۔ مگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ییٚلہِ وۄنۍ بِزنِس تہِ کوٚرُکھ، جناب خدیجہ سلام اللہ علیہا سُنٛد ساتھ تہِ میوٗلُس، پتہٕ لوٚگ جناب خدیجہ کبریٰ سٕنٛزٕے دولت سٲرٕے اسلامس چھپہِ۔ مگر زٕ چیٖز چھِ، اسلامس پٮ۪ٹھ احسان چھُ دۄن نفرن ہُنٛد، جناب خدیجہ سُنٛد تہٕ سرکار حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد۔ اکھ صلوات۔ ییٚلہِ وۄنۍ رسول کریمس حالات گٔے بہتر، پونٛسہٕ تہِ بنییکھ، پتہٕ ٲسۍ یِم کُنہِ ساتہٕ کٹھ مارہن نا، سُہ کُن آسہِ ہا نہٕ کمٕے چیٖز، تِم ٲسۍ سوزان أمسٕے حضرت حلیمہس گرٕ۔ عیٖدِ قۄربان آسہِ ہا، کانٛہہ تہِ چیٖز آسہِ ہا، رسول کریمس گرِ نیاز آسہِ ہا، کٹھ آسہِ ہا مارُن، اوٗنٹ آسہِ ہا مارُن، حضرت رسول کریم اوس پنُن حصہٕ واتناوان جناب حلیمہس گرٕ۔ کیازِ؟ یعنی تشکر، أمۍ چھُ مےٚ شیٖر دیُتمُت۔ ییٚلہِ جناب حلیمہ سعدیہ دُنیا منٛز درٛاے تہِ، تٔمِس ٲس کوٗر اکھ، تٔمِس اوس ناو شیبا۔ اگر رسول کریم، شیما، شیما، شیبا نہٕ کینٛہہ، شیما۔ اگر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوٗر سفرس تہِ گژھن، تجارتس تہِ گژھن، تورٕ ٲسۍ ضروٗری انان گِفٹ۔ پتہٕ ٲسۍ ونان دوس، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہِ گِفٹ کٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ؟ دپان ٲسۍ، مےٚ چھِنہ بیٚنہِ اکھ، مےٚ چھُ تٔمسٕے سوزُن یہِ۔ دپان ٲسۍ، تۄہہِ تہِ چھو نہٕ بیٚنے کانٛہہ، اَسے بوٗز تُہۍ ٲسِو، نہ اوسوٕ بویی کانٛہہ، نہ ٲسوٕ بیٚنہِ۔ دپان، مےٚ چھِنہ بیٚنہِ اکھ، تٔمِس چھُ ناو شیما۔ سۄ چھِ تٔمۍ سٕنٛز کوٗر، ییٚمۍ مےٚ دۄد دیُت۔ پتہٕ اوس گِفٹ انان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تٔمِس بیٚنہِ ہٕنٛدِ خٲطرٕ، تٔمِس بیٚنہِ ہٕنٛدِ خٲطرٕ۔ تابال وۄنۍ ییٚلہِ پنٕنۍ بیٚنہِ آسہِ، سۄ پزِ ہا بٲیِس مٔشراوٕنۍ؟ ییٚلہِ پنٕنۍ، کیٛازِ بیٚنٮ۪ن چھِ آسان ستھ اکھ، بوے چھُ اَسہِ۔ عیٖذ دۄہ دی نظر، نوروزس پٮ۪ٹھ یِیہِ، چھُٹی چھےٚ یِیہِ، وٲلۍ نہٕ یِوٲنی چھُ یا فونٕے کران چھُ، یہِ بیٚنہِ پھُٹان، دپان، ہاے، ییٚمہِ دۄہ تہِ آو نہٕ وۄنۍ کِہیٖنۍ، خبر سکھ ما چھُس گوٚمُت کینٛہہ، توتہِ فونٕے کرِ ہم۔ تُہۍ وٕچھِو، کوٗتاہ چھُ دیٖنِ اسلام دِوان اَتھ زور۔ اچھا، أتی کٔرِو وۄنۍ اندازٕ، بہٕ دِمہٕ نموٗنا اکھ۔ ییٚمہِ وِزِ حضرت خدیجہ الکبریٰ صلوات اللہ سلام اللہ علیہا دُنیا منٛز درٛاے تہِ، تیٖتِس کالس، ییٖتِس کالس جناب خدیجہ ٲس زوجہ جناب رسول کریمس، تیٖتِس کالس کوٚر نہٕ رسول اکرمن بیٛاکھ خانٛدر۔ کِہیٖنۍ۔ یہِ چھُ تاریٖخ۔ وۄنۍ ییٚلہِ حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا دُنیا منٛز درٛایہِ، پتہٕ کٔرۍ رسولِ کریمن بدل ازدواج۔ پتہٕ گُزریو زمانہ، ییٚلہِ تہِ رسولِ کریمس یاد پیٚیہِ ہے، تیٚلہِ اوس کران ذِکر حضرت خدیجہ تُل۔ پتہٕ آسہٕ باقٕے زوجات ونان تہِ، یا رسول اللہ، ہمیشہِ ییٚلہِ تہِ ذِکر کٔرِو، تیٚلہِ چھُ کران جناب خدیجہ سٕنٛز ذِکر۔ سون چھُنہ ناوا کُنہِ۔ أسۍ چھِنہ مُجراسٕے۔ پتہٕ اوسُس رسولِ کریم فرماوان، نہ، کتہِ خدیجہ سلام اللہ علیہا، کتہِ باقٕے؟ کیازِ؟ تٔمۍ دیُت مےٚ تمہِ وِزِ ساتھ، ییٚمہِ وِزِ نہٕ مےٚ کٲنٛسہِ ساتھ دیُت۔ تٔمۍ اوٚن تمہِ وِزِ مےٚ پٮ۪ٹھ ایمان، ییٚمہِ وِزِ نہٕ کانٛہہ ایمان اننہٕ خٲطرٕ تیار اوس۔ تٔمۍ تُج تمہِ وِزِ مےٚ سۭتۍ سختی شعبِ ابی طالبس منٛز، ییٚمہِ وِزِ سارے مےٚ بایکاٹ کوٚر۔ تَوے اوس حضرت رسولِ کریم پتہٕ مرنہٕ پتہٕ تہِ، جناب خدیجہ سُنٛد دُنیا منٛز نیرنہٕ پتہٕ تہِ تٔمۍ سُنٛد ناو ہٮ۪وان تہٕ ہٮ۪وان۔ کیازِ؟ شُکریہ، تشکر۔ تشکر چھُ اکھ بوٚڑ مسلہٕ اکھ، بوٚڑ مسلہٕ اکھ۔ بٲیِس پزِ بٲے سُنٛد تشکر کرُن، بیٚنہِ پزِ بیٚنہِ ہُنٛد تشکر کرُن۔ یتھ فیملی منٛز تشکرُک عادت آسہِ، شُکریہُک عادت آسہِ، سۄ فیملی چھِ واریاہ زبردست۔ اسلام چھُ منٛگان تِژھٕے فیملی۔ اسلام چھُ منٛگان تِژھٕے فیملی۔ یعنی اوترٕ کٔرۍ مےٚ زٕ اصوٗل بیان، اکھ اوس تکریٖم، عزت گژھِ اکھ أکِس یُن کرنہٕ۔ دوٚیِم اوس عفاف، یعنی گرس منٛز گژھِ پٲکی آسٕنۍ۔ آز کرو بیٚیہِ زٕ اصوٗل۔ اکھ گۄڈٕنیُک اصوٗل گوٚو تشکر۔ یتھ تہِ گرس منٛز تشکر آسہِ، سُہ گرٕ چھُ پھۄلان۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام سٕنٛدِ وفات پتہٕ تہِ ٲسۍ جناب رسولِ خدا حضرت ابو طالب سٕنٛز ذِکر واریاہ کران۔ تیٖتِس نہٕ بیٚیہِ کٲنٛسے ہٕنٛز کران، جناب ابو طالب سٕنٛز۔ کیازِ؟ دپان اوس، حضرت ابو طالبن دیُت پنُن پان چھپہِ دیٖنس۔ تٔمۍ روٚچھُس بہٕ تَمہِ وِزِ، ییٚمہِ وِزِ نہٕ بیٚیہِ کٲنٛسہِ روٚچھُس بہٕ۔ کیٛازِ خۄداوندِ کریٖم چھُ فرماوان، کٲفِر سٕنٛز سایبان مہٕ رٔٹِو، کٲفِر سُنٛد ڈوٚکھ مہٕ رٔٹِو۔ چھا صحیح کَتھ؟ اگر حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام آسہِ ہا نہٕ ایٖمان اوٚنمُت رسولِ کریٖمَس پٮ۪ٹھ، تیٚلہِ رَٹہِ ہا نہٕ رسولِ کریٖم تٔمۍ سُنٛد ڈوٚکھ زٕہٕنۍ تہِ۔ 17 ؤرین روٚچھ حضرت ابو طالبن حضرت رسولِ کریم گرِ۔ پننہِ ٲسس منٛز، پننِس دہن ہٕنٛز ژوٚٹ ترٛاوان، تتھ اوس کھوٚد کران، یا پھٕٹراوان اوس، پتہٕ اوس دِوان رسولِ کریمس کھیوٚن چیوٚن۔ رسولِ کریمس نِکاح پٔرۍ حضرت ابو طالبن۔ رسولِ کریمس صلی اللہ علیہ وسلم بِستر اوس ترٛاوان حضرت ابو طالب، پانس نِش اوس ساوان، پننٮ۪ن نیٚچوٮ۪ن اوس دِوان بُتھِ، رسولِ کریمس اوس پتھ تھاوان۔ چھا صحیح کتھ؟ یہِ چھُ حضرت ذوالکفل۔ ذوالکفل اوس نہٕ پیغمبر کینٛہہ، بلکہِ خۄداوندِ کریمن دِژ حضرت ذوالکفلس پیغمبری ہُنٛد تاج۔ دوٚپُن، ژٕ چھُکھ پیغمبر۔ کیازِ؟ تٔمۍ کیٛاہ کوٚر؟ تٔمۍ دِژ أکِس پیغمبرس پننہِ گرِ اکہِ راتہٕ خٲطرٕ جاے۔ بنی اسرائیلُک پیغمبر اوس اکھ، سُہ اوس ژلان، تٔمِس کم تام پتے دوران۔ ذوالکفل درٛاو، دِژٕس پننہِ گرِ اکہِ رٲژ خٲطرٕ جاے۔ اکہِ رٲژ خٲطرٕ۔ خۄدایَن دیُت تٔمِس پیغمبری ہُنٛد تاج، سٹیٹس، وۄنۍ چھُکھ ژٕ پیغمبر۔ تہٕ حضرت ابو طالبس مُتعلق کیٛاہ چھُکھ ژٕ وَنان، ییٚمۍ 17 ؤرین جناب رسولِ خۄدایَس پننہِ گرِ جاے دِژ؟ اکھ صلوات۔ اچھا، یِتھے پٲٹھۍ فرماوان فیض کاشانی، محجۃ البیضا چھِ کِتاب، اتھ منٛز لیکھان کہِ ییٚلہِ شہادت گٔیہِ حضرت صدیقۃ الشہیدہ فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ سلام اللہ علیہا سٕنٛز، ییٚمہِ دُنیا منٛز درٛاے صدیقۃ الشہیدہ، پتہٕ اوس ہمیشہِ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ذِکرِ خیر کران کٔمۍ سُنٛد؟ جناب فاطمہ۔ تشکر اوس کران۔ یہِ چھِ کِتاب محجۃ البیضا فیض کاشن لیٚچھمٕژ۔ مرنہٕ پتہٕ تہِ اوسُس شُکریہ کران، مرنہٕ پتہٕ تہِ۔ دپان اوسُس، فاطمہن تُج واریاہ سختی میٲنِس گرس منٛز۔ سۄ ٲس حضرت فاطمہ صلوات اللہ سلام اللہ علیہا ٲس آب ساران مشکو مشکو میٲنِس گرس منٛز۔ پتہٕ اوسُس آب سارنہٕ سۭتۍ یتھ شانہ مُبارکس زخم لوٚگمُت۔ امیر المومنین چھِ ٲسۍ بیٚیہِ تہِ تشکر کران جناب زہرا سُنٛد، دپان، فاطمۃ الزہران وٕچھ واریاہ مُشکلات میانہِ گرِ۔ کُنہِ ساتہٕ ٲس حضرت فاطمۃ الزہرا اکثر ٲس گرٛٹہٕ پیہان، اتھن ٲسٕس ہٹہٕ کھسان گرٛٹہٕ پیہان پیہان۔ یہِ تہِ چھُ بعضے سوال کران کہِ کھٮ۪نس ٲسۍ ژورے بٲژ۔ تُہۍ چھِو دپان رٲتۍ راتس ٲس جناب زہرا گرٛٹہٕ پیہان، سۄ کٕہٕنٛدِ خٲطرٕ ٲس پیہان؟ 200 صحابی ٲسۍ تقریباً، یِم اصحابِ صفہ یِمن ناو اوس، یِمن نہٕ چھت اوس سرس پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ، یِم غریٖب ٲسۍ۔ پرٛٮ۪تھ دۄہ اوس اکھ کال، اکھ کھٮ۪ن چٮ۪ن نیران جناب زہرا سٕنٛدِ گرِ، تِمن پارسل گژھان۔ تَوے ٲس حضرت فاطمہ زہرا رٲتۍ راتس آسان گرٛٹہٕ پیہان۔ تۄہہِ توٚروٕ فِکرِ؟ بیٚیہِ تہِ، کیازِ کہِ خۄداوندِ کریم چھُ فرماوان اِنسانس، اِنسان چٲنۍ بناوٹ چھِ عجیٖب۔ ییٚلہِ ژےٚ کانٛہہ مُشکِل چھُے پیش یِوان، ژھانٛڈان چھان خۄداے۔ ییٚلہِ مُشکِلات چھُ کانٛہہ پیش یِوان اِنسانَس، اِنسان ژھانٛڈان تَمہِ وِزِ کٔمِس؟ خۄدایَس۔ پَتہٕ ییٚلہِ مُشکِل چھُ برطرف گژھان، پَتہٕ دَپان، پَتہٕ چھُ أمِس خۄداے تہِ گژھان مٔشِتھٕے۔ تشکرُک تہٕ شُکُر گُزٲری ہُنٛد تہٕ شُکریہ کَرنُک سُہ خصلتٕے چھَنہٕ اَسہِ منٛز۔ اَسہِ چھُ مٔشروومُت تشکُر۔ ییٚلہِ نہٕ أسۍ خۄداے سُنٛد شُکریہ کَرو، خۄداے سٕنٛدٮ۪ن بنٛدَن ہُنٛد شُکریہ کَتہِ کَرو؟ آیت چھےٚ قرآنِ مجیدٕچ، "وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا۔" ییٚلہِ اِنسانا، اے عجیٖب ہا چھُکھ ژٕ، خۄداے تعالیٰ فرماوان، اِنسانا، عجیٖب چھُکھ ژٕ۔ "وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ"، ییٚلہِ ژےٚ یِتھٲے تکلیٖف چھِی نا واتان، کوٚنٛڈ چھِی اَژان، "دَعَانَا"، مےٚ چھُکھ ژھانٛڈان تَمہِ وِزِ۔ "لِجَنبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا"، اگر بِہِتھ ژٕ توتہِ کَرَکھ مےٚ، اللہ خۄدایا موٗدُس، لَرِ پھِرُن دِکھ تہٕ مےٚ ژھانٛڈَکھ، ہُپٲرۍ دِکھ مےٚ ژھانٛڈَکھ۔ "فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ"، ییٚلہِ ژےٚ وۄنۍ تکلیٖف چھُے دوٗر گژھان، گژھان چھُکھ بیٚیہِ سیوٚد، سٲلِم فِٹ چھُ گژھان، "فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا"، پَتہٕ چھُکھ نہٕ مےٚ دِوان آلو، زَن اوسُکھ کُلِس کھوٚتمُت تہِ پانَے، ووٚتھمُت تہِ۔ چھُنہ وَنان، ییٚلہِ کُلِس ٹیٚہرِس پٮ۪ٹھ اوس، "خۄدایا، پھلٲنۍ نیاز تھاو بہٕ چٲنِس ناوَس پٮ۪ٹھ، بہٕ گوٚژھُس ییٚمہِ کُلہِ بَلاے پَتہٕ بۄن وَسُن۔" ووت نٮ۪صفَس پٮ۪ٹھ، دوٚپنَس، "نہ، پھلٲنۍ تیوٗت نہٕ کینٛہہ، تٔمۍ کَمٕے پَہمَتھ نیاز۔ مےٚ تھایے 20 رۄپیہِ نیاز، بہٕ گٔے 10ے رۄپیہِ۔" وۄنۍ ییٚلہِ تھوڑا بۄن کُن ووت، دوٚپنَس، "5 رۄپیہِ کَرے بہٕ نیاز۔" وۄنۍ گۄڈَس نِش ووت، دوٚپنَس، "2 رۄپیہِ۔" ییٚلہِ بۄن ووت، دوٚپُن، "نہ، نیازے کَتھ پٮ۪ٹھ چھُ؟ بہٕ کھوٚتُس تہِ پانَے تہٕ ووٚتھُس تہِ پانَے۔" یی چھِ اِنسان سٕنٛز حقیٖقت۔ "وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا۔" ییٚلہِ مُشکِل یِوان چھُ اِنسانَس، بَس تَمہِ وِزِ لَگان، ہاے خۄداے موٗدُس، ہاے خۄداے موٗدُس۔ "لِجَنبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا، فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ"، وۄنۍ ییٚلہِ بہٕ أمِس تکلیٖف چھُس دوٗر کران، بَس پَتہٕ چھُ بیٚیہِ آسان وُڑان آسمٲنی۔ اِنسان چھُ یُتھُے، تَوَے چھُنہٕ اَسہِ منٛز تشکُر چھُنہٕ، شُکریہ چھِنہٕ أسۍ کران۔ یَتھ فیملی منٛز گَرٕ بٲژ اَکھ أکِس شُکریہ کران، سۄ فیملی چھےٚ پھۄلان۔ اوترٕ کٔرۍ مےٚ زٕ اصوٗل بیان، بہٕ وَنہٕ بیٚیہِ تہِ، رِپیٖٹ کیٛازِ چھُس بہٕ کران؟ کیٛازِ تُہۍ چھِو أڑۍ ژیٖرۍ یِوان تَوَے۔ اوترٕ ووٚن مےٚ اصلِ تکریٖم، یعنی عزت اَکھ أکِس کرُن۔ کورِ ہُنٛد مقام تہِ ووٚن پٔتمِس جُمعَس منٛز۔ تہٕ بیٚیہِ ووٚن مےٚ اصلِ عفاف، پٲکی۔ اَز کٔرۍ مےٚ زٕ اصوٗل بیان۔ گۄڈٕنیُک اصوٗل، اصلِ تشکُر۔ یَتھ فیملی منٛز تشکُر آسہِ، سۄ فیملی چھےٚ پھۄلان۔ دوٚیِم اصل گوٚو اصلِ اعتدال۔ اعتدال گٔے میانہ روی۔ نہ گژھِ اِنسان افراط کرُن، نہ گژھِ تفریٖط کرُن، نہ گژھِ زیادتی کرُن، نہ گژھِ کمی۔ تیٖتۍ خرچایہِ پونٛسہٕ گرس پٮ۪ٹھ، یہِ، اَتھ چھُ اِسلام ناراض۔ کرِ اَنٛد اتھے بنٛد، گرِکۍ آسن بِچار فاقہٕ پھرے، اَتھ تہِ چھُ اِسلام ناراض۔ ژوٗرِم اصوٗل کرٕ بہٕ وٕنکٮ۪س بیان، سُہ گوٚو اعتدال۔ یَتھ گرس منٛز اعتدال آسہِ نہٕ، سُہ گرٕ تہِ چھُ ختم گژھان۔ اگر اِنسان صدقہٕ دِنس منٛز تہِ کرِ نہٕ اعتدال، کرِ نہٕ صدقہٕ دِنس منٛز تہِ، یہِ فضوٗل خرچی، فضوٗل۔ اگر فنڈ چھُ، گامس منٛز چھُ 5-5 ساس رۄپیہِ ہسا چھُ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ فنڈ دیُن مسجد شریٖف بناونہٕ خٲطرٕ۔ تۄہہِ توٚرُو فِکرِ؟ وۄنۍ چھُ کانٛہہ اوسُد حال دَپہِ، بہٕ دِمہٕ 10000، چلو ٹھیٖک چھُ۔ بیٛاکھ چھُ أمۍ سٕنٛدِ کھۄتہٕ اوسُد حال، بہٕ دِمہٕ 20000۔ مگر بیٛاکھ چھُ، أمِس چھَنہٕ حیثیت 20000 دِنٕچ کینٛہہ۔ فنڈ چھُ آمُت کرنہٕ مُقرر 5000 رۄپیہِ۔ یہِ چھُنہٕ حیثیت أمِس کینٛہہ۔ یہِ چھُ گرِ ژھٕنان کانٛہہ چیٖز کٕنِتھ روزمرہ، ہُتھ پٲٹھۍ ہُمِس دِوان، "ژٕ دِ، ژٕ دِ، ژٕ دِ، کیٛازِ میون ناو گژھِ نیرُن۔" یہِ چھُ 50000 رۄپیہِ دِوان۔ یہِ گٔے فضوٗل خرچی۔ أسۍ چھِ وَنان فضوٗل خرچی۔ تۄہہِ توٚرُو فِکرِ؟ أسۍ چھِ وَنان فضوٗل خرچی۔ یہِ چھُ 50000 دِوان۔ یا ییٚتہِ نَسَن رۄپَے چھِ خرچاوٕنۍ، یہِ چھُ 5 رۄپیہِ خرچاوان اَتہِ نَسَن۔ اَتھ چھُ اِسلام ناراض۔ وۄنۍ ییٚتٮ۪ن خرچاوُن، تَتٮ۪ن چھُنہٕ خرچاوٲنی۔ گوٚو، پرٛٮ۪تھ چیٖزَس منٛز گژھِ اعتدال آسُن۔ ییٚتہِ زَن خۄداوندِ کریٖم چھُ خطاب کران یہِ ہسا یہِ رسوٗلِ کریٖم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس، "کل ما انفقت من خیر"، یا رسول اللہ، یہِ تہِ ژٕ میانہِ وجہ بٲگراوکھ۔ "وَالَّذِينَ إِذَا أَنفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا"، بٲگراون وٲلۍ گٔے تِمے، نہ آسن بٲگراونس منٛز اِسرافٕے کران، "لَمْ يُسْرِفُوا"، نہ آسن اِسراف کران، "وَلَمْ يَقْتُرُوا"، نہ آسن کمی کران۔ ہے، مےٚ پزِ ہے 10 رۄپیہِ دِنۍ صدقہٕ، بہٕ دِمہٕ نہٕ 10 رۄپیہِ کینٛہہ، بہٕ دِمہٕ ٲٹھٲنی۔ یہِ گٔے نہ کمی۔ گوٚو، گرس منٛز گژھِ اعتدال آسٕنۍ، برابری آسٕنۍ۔ یَتھ گرس منٛز برابری آسہِ، یِتھے پٲٹھۍ رِشتن منٛز تہِ گژھِ برابری آسٕنۍ۔ رِشتن منٛز کانٛہہ چھُ آسان تیوٗتاہ سۄنہٕ گوٚبُر، فقط مٲلِس ماجہِ ہُنٛدُے یوت مانان، یہِ خانٛدارِنۍ چھےٚ اورے آمٕژ، یہِ چھا داے؟ مےٚ چھُ واریاہن گرن منٛز یہِ تہِ وُچھمُت۔ روٗد مٲلِس ماجہِ سۭتی، خانٛدارِنۍ ترٛٲوٕن۔ یہِ چھُ افراط۔ وۄنۍ چھُ کانٛہہ تفریٖط کران، روٗد خانٛدارنہِ ہُنٛدُے، مول موج گوٚژھ مٔشتٕے ژھُنُن گرے کٔڑِتھ۔ یہِ تہِ چھُ اِسلام، یہِ چھُنہٕ، اَتھ تہِ چھُنہٕ اِسلام دِوان کِہیٖنۍ۔ یہِ گوٚو ژوٗرِم اصوٗل کوٚر مےٚ بیان گرس منٛز۔ سُہ کیٛاہ گوٚو؟ اصلِ اعتدال۔ اعتدال گٔے برابری، رِشتس منٛز برابری، خدمتس منٛز برابری، پرٛٮ۪تھ کُنہِ منٛز برابری۔ بیٚیہِ چھُ زِٹھِس چھُنہٕ پتہٕ کٲم آسان، زِٹھِس آسان کٲم پتہٕ گرٕ دیُن بساونہٕ۔ پتہٕ نہٕ گرس منٛز، چاہے پننہِ کورِ ہُنٛد گرٕ ٲسۍتنس یا پننِس نیٚچوۍ سُنٛد گرٕ ٲسۍتن، اَتھ منٛز بے جا مداخلت کٔرِتھ گرٕ أنٛدرٕ کِنۍ پھوٗٹ دیُن تُلِتھ۔ کُنہِ ساتہٕ چھُ مالنِک چھُ یِوان، وٲرۍوِ دِوان پھوٗٹ تُلِتھ۔ اکثر چھِ یِم چیٖز، یِم چھِ دٲدۍ سانٮ۪ن گرن منٛز۔ یِم چھِ بٔڑۍ بٔڑۍ دٲدۍ۔ حضرت رسول کریٖم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، صلوات۔ ییٚلہِ ازدواج کوٚرُن امیر المومنینس صدیقۃ الشہیدہس سۭتۍ، اکھ کٔرنکھ وصیت، یا علی، ژےٚ چھے یہِ کٲم۔ فاطمہ چھِ یہِ کٲم، یہِ کٲم۔ پتہٕ ییٚلہِ خانٛدر گوٚو، پتہٕ گٔے زٕ ترٛےٚ دۄہ بعد رسول کریٖم جناب زہرا سُنٛد گرٕ۔ اتہِ سمکھیوس امیر المومنین، دوٚپنس، "یا علی، فاطمہ کِژھ باسے؟" دوٚپنس مولاہن، "نعم العون علی طاعۃ اللہ"، بہترین مددگار خۄداے سٕنٛدِس دیٖنس خٲطرٕ۔ "یا فاطمہ، علی کیُتھ باسے؟" دوٚپنس، "خیر بعل"، بہترین شوہر۔ زانٛہہ چھنہٕ مداخلت رسول کریمن انٹرنل میٹرن منٛز کٔرمٕژ اتھ گرس، سیرت۔ یا اکہِ دۄہ گٔے رسول کریم، وٲتۍ جناب زہرا سُنٛد گرٕ۔ ییٚلہِ تہِ رسول اللہ یِہن گرٕ، اکھ ٲسۍ سلام تہِ کران، جواب سلام دِوان، بیٚیہِ ٲسۍ کتھ باتھ تہِ کران، نیران۔ اکہِ دۄہ رسول کریم سلام علیکم سلام، کتھ باتھ کٔرٕن نہٕ خاص کِہینۍ۔ جناب زہراہس باسیو نہ، کتھ تانۍ پٮ۪ٹھ گٔے، میون باب گٔے ناراض کتھ تانۍ پٮ۪ٹھ۔ ییٚتہِ کیٛاہ تیُتھ چیٖزا چھُ یَتھ پٮ۪ٹھ ناراض گٔے تِم؟ ییٚتہِ کیٛاہ چیٖزا چھُ؟ اوس کیٛاہ؟ پردٕ، نوٚو پردٕ لٲگِتھ۔ ہاں، بابن سوٗنٛچا، ییٚتہِ آسہِ باقٕے مُسلمان غریٖب، تِمن آسہِ نہٕ یہِ پردٕ، تہِ کیٛازِ تہٕ فاطمہ تھاویا نوٚو پردٕ گرِ؟ اَمے وِزِ ؤژھ فاطمۃ الزہرا، وولُن یہِ پردٕ، کوٚرُن بابس، "بابا، مےٚ چھُنہٕ یہِ ضوٚرتھ، مےٚ چھُنہٕ ضوٚرتھ یہِ، رٔٹِو، نِیِو، دِیِو کٲنٛسہِ فقیٖرس۔" باب گوٚو خۄش۔ دوٚپُس، "یا زہرا، بہٕ یِہوٚے ایکسپیکٹیشن اوسُس بہٕ کران ژےٚ نِش، بہٕ اوسُس یِہوٚے ایکسپیکٹیشن کران ژےٚ نِش۔" مگر اتٮ۪ن چھُ اکھ نۄقطہ اکھ۔ رسول اللہ آیہِ، اظہارِ ناراضگی کٔرٕکھ، درٛایہِ۔ حضرت رسول چھُ نا صلی اللہ علیہ وسلم سانٮ۪ن نفسن پٮ۪ٹھ سانہِ کھۄتہٕ زیادٕ پاور تھاوان؟ رسول اللہ ہٮ۪کن نا میٲنۍ زوجہ میانہِ اجازتہٕ ورٲے تہِ مۄکلٲوِتھ؟ سُہ چھُ رسول اسلامس طاقت، تتھ چھُنہٕ شکٕے کانٛہہ۔ حضرت رسول ہیٚکہِ نا سیوٚدُے ؤنِتھ، "یا فاطمہ، یہِ پردٕ کیٛاہ، وال سا بۄن، دِ سا غریٖبس۔" ہیٚکہِ نا ؤنِتھ؟ مگر ووٚنُن نہٕ کینٛہہ۔ تُہۍ چھِو اتھ نۄقطہٕ سمجھان کیٛازِ ووٚنُن نہٕ؟ تٔمۍ کٔر نہٕ مداخلت گرٕ کِس اندروٗنی مسلس منٛز کینٛہہ۔ رسول اللہ ٲسِتھ، کورِ مول ٲسِتھ، نبی اکرم ٲسِتھ، یہِ چھُ گرٕ فیملی ہُنٛد انٹرنل میٹر۔ یِمن چھُنہٕ خۄش کوٚرمُت یہِ پردٕ۔ رسول کریٖمن ووٚنُکھ نہٕ، "یہِ وٲلِو بۄن تہٕ دِیِو غریٖبس۔" نہ، یہِ چھُ سیٖرتُک اکھ نۄقطہٕ اکھ ییٚتٮ۪ن۔ أسۍ چھِ بے جا مداخلت کران کٲنٛسہِ ہٕنٛز پرسنل لایفہِ منٛز۔ حتیٰ حضرت آیت اللہ سیستانی سُنٛد فتویٰ چھُ، اگر نفرا آسہِ یپٲرۍ چلاوان موبایل، چیٹنگ کران یِتھ پٲٹھۍ، بہٕ دِمہٕ یِتھ پٲٹھۍ نظر۔ لیکھان کیٛاہ چھُ، کٔمِس چھُ، کیٛاہ چھُ لیکھان، چھُنہ؟ یہِ چھُ حرام۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس پٔرسنل لایفہِ منٛز یہِ دِتھ کِہیٖنۍ۔ تابال، أسۍ چھِ لُکھ گرن منٛز دِوان کُنہِ ساتہٕ نہ توجہ۔ ژےٚ کیٛاہ چھُے اَتھ سۭتۍ؟ آ، ییٚلہِ ژےٚ وۄنۍ پٔزۍ پٲٹھۍ ییٖژ دگ چھے، تیٚلہِ گژھ اَتھ گرس، اگر کانٛہہ اصلاح چھُ کرُن، کر اصلاح، دِ صلاح کٔرِتھ۔ بیٛاکھ گوٚو بے جا مداخلت لُکہٕ ہٕنٛدِس گرس دِنۍ۔ اتھ چھُ اسلام سٮ۪ٹھاہ ناراض۔ گوٚو فیملی ہٕنٛدِس مسلس پٮ۪ٹھ اوس یہِ ترٛیٚیِم جمعہ، ترٛیٚیِم موضوع، ترٛیٚیِم نشست۔ پٔتمٮ۪ن جمعن منٛز کٔرۍ مےٚ بیان زٕ اصوٗل، اکھ اوس تکریٖمُک اصوٗل، بیٚیہِ اوس عفافُک اصوٗل۔ اَز کٔرۍ مےٚ زٕ اصوٗل بیان، اکھ گوٚو تشکر، یعنی شُکر گُزٲری، بیٚیہِ گوٚو اعتدال، برابری۔ افراط تفریط گژھِ نہٕ گرس منٛز گژھُن کینٛہہ۔ خدایا، واسطہٕ چھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدِ عظمتُک، یِم فرمودات دِتن اَسہِ وٕنۍ، یِمن پٮ۪ٹھ عمل کرنُک توفیق کر اَسہِ نصیب۔ خدایا، تَتھ ما چھُ شک کانٛہہ، أسۍ چھِ گۄناہ گار، خطا کار، سٲنۍ ہلم بٔرِتھ گۄنہو سۭتۍ، عصیانو سۭتۍ، خطہو سۭتۍ۔ واسطہٕ چھِ یِمنٕے ہستین ہُنٛد، حضرت رسول کریم سٕنٛدِ کرامتُک، امیر المومنین سٕنٛدِ عظمتُک، جناب زہرا سٕنٛدِ شہادتُک۔ خداوندا، واسطہٕ چھُ یِمنٕے ہستین ہُنٛد، یِم أسۍ وسیلہٕ انان چھِ ہمیشہٕ۔ خداوندا، سانٮ۪ن یِمن کثیر گۄنہن کر گُزران۔ أسۍ چھِ آمٕتۍ ییٚمہِ جمعہ کہِ دۄہ، اَسہِ چھِ ہلمن کٮ۪تھ حاجات، مراد، مناجات، یِم سٲری سٲنۍ مراد و مناجات تھاو روا۔ اگر اَسہِ منٛز کانٛہہ مشکلاتن منٛز چھی گیٖر، خدایا، قسم دِمو ییٚمہِ روزِ جمعُک، ییٚمہِ جمعہ محمدُک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سانٮ۪ن مشکلاتن آسان، بے اولادن اولاد صالح عطا۔ بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر